Lah ueh. Lĕ rngôch phung chroh he ngăch prăl du. Lah ueh Brah Ndu hô ngăn ngên ôi aơ đŏng. Lor ma gâp pă đê nau Brah Ndu ngơi, gâp geh nau mbơh sơm đặc biệt ma kônh bơ̆ Sia. Păng lah khay 11 aơ, gâp ŭch geh nau mbơh sơm ăn nê dê lah. Yor lah gâp mĭn lah 70 năm. Păng tŏng 70 năm. Năm deh păng jêng năm 1952. Năm aơ ta păng geh 70 năm. Năm nây jêng nâm bu nau gŭ ngao krao sa jêh ri jêng păng. Dôl păng gŭ rêh nây jêng nâm bu hăn kahan năm 1969. Năm tih gâp păng hăn kahan. Nây jêng nâm bu păng hăn kahan jêh ri jêng păng ta nây hăn kahan tât năm 75 păng du tâm bri. Du tâm bri nây jêng nâm gŭ tâm bri nây geh 17 năm. Ngai đah rnăk sa, ngai đah bri ƀon, ngai đah ur kon nơm. Yor ri nar aơ he say kah gĭt mbơh sơm ma păng, ma bu gĭt mâp păng nar aơ đŏng. Kon păng geh lĕ rngôch jêng puăn nuyh. Du huê ta ƀon ri, ma păng nây đơi. Sau păng lĕ rngôch 10 bunuyh. Jêh ri klay păng pe bunuyh, păng geh ôh ƀăn. Păng ay mok đŏng. Lŏ ah, mbơh sơm ma păng. Gâp nây, nar aơ păng geh măt geh lĕ nhe ta aơ, jêh ri ta nây nhe măt geh mbơh sơm ma păng dăn Kôranh Brah tơp năm suan. Ăn păng ngăch prăl, dôl mông gŭ rêh, đăp mpăn tâm Kôranh Brah, dơi mâp ma măt he mra. He nhe măt. Tâm nây lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah Nơm dŭt têh. Ôi aơ Bơ̆ hên văch ta năp Kôranh Brah. Yor geh đŏng nâm bu kônh bơ̆ Sia. Păng nar aơ geh 70 năm. Nau gŭ ngao krao sa jêh ri jêng păng tâm nar bơh kơi, gâp mĭn lah âk lơn nau rngot đah nau maak. Yor lah geh Kôranh Brah nơh păng geh nau đăp mpăn, kơt lah rhiăng ntil nau tât, nau sât ji ngot, nau kơpah mâu tŏng. Tât nar aơ nơh păng ăt geh nau đăp mpăn tâm Kôranh Brah. Nar aơ păng geh 70 năm, jêh păng geh kon, geh sau, geh klay, geh ƀăn. May mât mơh rnăk sa păng, ur kon păng, kon sau, kon ƀăn păng, mrô ngoai ăn têch êp ma Kôranh Brah. Bol ban ŏng blan ta rnăp tâm kôp, tâm rnăk sa khân păng, dôl mông hên gŭ rêh. May kăp kơl păng, dôl ăn sa săk lăng jăn đăp mpăn, tâm nar rêh, lah jêh hôm đê̆ jêh năp aơ đah mông nar Kôranh Brah ăn, jêh ăn păng maak ta năp Brah Ndu kơt nê. May kăp kơl kônh bơ̆ Sia, ôi aơ, nar aơ tât may lŏ văch. Hên mbơh sơm, jao păng tâm ti Brah Ndu, ndrel ma rnăk sa păng, kon sau tâm ti Bơ̆ Nơm, ma Kon Khlay Yêsu Krist. Amen. Happy birthday. Happy birthday. Tah er may, ma micro ya. Tah er. Tah er têk tâu ay ma. Yat nhạc micro dah. He, têk tâu ri dih. Ôh lu năm tông ya. Ok, lah ueh Brah Ndu hô ngăn ngên, gâp dơi maak, mâp ndrel ma kri ta nau, nar aơ lơ 13 khay 11, hôm du khay, lĕ năm mhe. Lah ueh Kôranh Brah lŏng lĕ khay mhe, jêng lĕ năm ơm, jêng lĕ plat năm mhe. Gâp maak geh măt ndrel, maak đŏng phung ndăm, gŭ geh kơwat hiăp, geh năp nê. Gâp mĭn lah, nar aơ lĕ jêl phung êlâo lah vơt, bi năch, geh măt ah gŭ rêh. Nar aơ, jêh mĭn gŭ rêh, păt năp pơh ang geh nê. Gŭ sau lĕ jêl, rơngai nau ê. Ti lah nar aơ gŭ jêh mĭn, ya, gŭ ya, nai gŭ Êva, nê bu dak kăp lah. Bu Samuel. Lah ueh Kôranh Brah kơt mbơh sơm đŏng, nar aơ geh âk nau kan. Geh âk nau kan, he sroh ăp nau, he sroh ndrel. Di lah nau kan nar aơ jêng lăm ăp ndrel, gâp năng ai mâu sĭt jay nar aơ. Gâp tăng ăp nau ngot nê, ôi he ƀŭn. Nti mra jêng lăp tâm nau mbơh sơm rnăk sa Juli, mi păng sĭt ma Kôranh Brah. Jêh nây đŏng, păng lah sông sa ta jay pa ri, tâm 5 mông, tâm 3 mông n'gul nây mbơh sơm, ăp sơm sĭt Việt Nam. Jêh nây jêng gâp hăn ta jay pa beo 5 mông, mbơh sơm ma beo đŏng. Gâp lah mông hăn sĭt jay jêng mĭn lah nra. Hăn ăp rnăk gâp. Kah gĭt mbơh sơm ma gâp ăn geh nau. Ngăch nau sa lăng jăn ri nau tay gâp mông geh mông. Răm nau tâm nkol mon ri. Tơm bơh 4 mông ôi gâp dâng tiăp program, tât tâm 5 mông ma hŏ jêh đŏng. Tâm program hŏ jêh, Noel đŏng hŏ jêh. Lah nai mông nau ri ueh nê. So ơt ma gâp geh nau jêng ngăn hŏ ăn gŭ ta nê. Gâp kah gĭt mbơh sơm ăp ma gâp ăn gâp geh tâm păn tâm săk jăn. Lah mâu gŭ ri mâu jêng ôh jêh. Lah mâu gŭ ri mâu geh nau ôh gâp ngơi. Mâu geh đŏng dơi he krăp kalơ nê jêng. Ăn geh mbơh sơm ri lah nau prao dơm gâp tiăp nau nê. Jêh ăp ntil nau mĭn mâu am mâu gĭt đŏng. Lah am gĭt am lăng jêh ma nau hŏ đê. Nau mâu vât tâm may mâp ăp ntil nê păng jêr jay ăp ntil ngăn. Gâp mĭn lah he yơk ndrel Nau Brah Ndu Ngơi, he dơm sĭt ta kalơ nây gâp dăn răk ta nê. Tâm du sŭt Nau Brah Ndu Ngơi, Galati nkô̆ 1 trong 6 tât trong 10 lah ma he kra: Gâp hih rhâl ngăn ma khân may gơnh chalơi nơm kuăl ma khân may bơh ma nau yô̆ Brah Yêsu Krist, gay tĭng nau mhe mhan ueh êng. Nanê̆, mâu lŏ geh nau mhe mhan êng ôh. Ƀiălah geh phung aƀă ƀư rsap nau mĭn khân may, jêh ri ŭch ƀư rai nau mhe mhan ueh Brah Krist. Ƀiălah tơlah geh bu êng mâu lah hên nơm, mâu lah tông păr tă bơh trôk mbơh ma khân may du nau mhe mhan ueh êng đah nau mhe mhan ueh hên hŏ mbơh jêh ma khân may, jêh ri nơm nây mra khư ma nau rtăp rak. Trênh nhâm dâng đŏng. Trong 9, gâp hŏ lah jêh, jêh ri aƀaơ lŏ lah đŏng. Tơlah mbu nơm mbơh ma khân may du nau mhe mhan ueh êng đah nau mhe mhan ueh hên hŏ dơn jêh, jêh ri nơm nây khư ma nau bu rtăp rak yơh. Bi ma aƀaơ, di lĕ gâp ŭch bunuyh sŏk dơn gâp mâu lah Brah Ndu? Mâu lah gâp ŭch ƀư maak ma bunuyh? Tơlah gâp ŭch ƀư maak ma bunuyh, jêh ri gâp mâu jêng phung oh mon Brah Krist ôh. He trênh nhâm dâng đŏng. Trênh trong tơm, ta nây gâp dăn răk lor. Pô nây yơh, tâm phung ƀon lan geh đŏng phung kôranh mbơh lor tih. Jêh ri mra geh lĕ phung kôranh nơm nti tih tâm khân may. Khân păng mra mbơh nkoch nau chroh nklă ƀư rai, dun ma nơm tâm chuai jêh khân păng. Êng nơm sŏk dơn nau roh rai gơnh. Gâp dăn yô̆, Pêtrôs 2, nkô̆ 2 trong 1, 2 dâng nau 1, 1 2. Răk nau bu năch đŏng. But there were also false prophets among the people, just as there were false teachers among you. They will secretly introduce destructive who brought them, bringing swift destruction themselves. Trênh nhâm dâng đŏng răk nau Yuăn nây, gay ma ăp ntil nau ngơi. Do vậy, trong dân chúng cũng đã có tiên tri giả và cũng sẽ có giáo sư giả trong anh em. Họ sẽ truyền đạo dối làm hại, chối Chúa đã chuộc mình. Amen. Dăn he gŭ, lah ueh ma Kôranh Brah ngăn ngên. Dăn bu jêh ri hăn sŏk, ăn trôl ma bu lu jêh ri, bu tui ma bu. Lah ueh ma Kôranh Brah, he saơ Nau Brah Ndu Ngơi trong tơm ăn ma he ta nây. Jêh ri ăn he saơ ndrel nau nti nar aơ bu nau nô. He saơ nar aơ mâu Nau Brah Ndu Ngơi jêh ta nây. Nau păng lah tâm phung ƀon lan geh đŏng phung kôranh nơm mbơh lor tih. Tâm phung ƀon lan geh đŏng jêng phung kôranh nơm mbơh lor tih. Jêh ri mâm lah, jêh ri mra geh lĕ phung kôranh nơm nti tih tâm khân may. Mâm kơt ri rvăng trong nây. He trênh tâm dâng, nô he mra lah a nây trong nây geh he saơ. I nau bôk nau he nti nar aơ bu nau nô, nar tâm lơh nau chroh. Nau Yuăn lah cuộc chiến thuộc linh. Yor ri he saơ nar aơ nau tâm lơh nau chroh aơ he saơ mâu geh tâm lơh đah đao, đah knŭng knong, đah bom têh, bom kuŏng. Kah ma Mi di njuăl ma Ukraine nê ôh. Njuăl ndeh pôl, ndeh păr, ndeh sar, ndeh ăp ntil phao, ăp ntil knŭng knong ăp ntil. Nau tâm lơh nau chroh aơ, he mâu dơi gĭt, he mâu dơi saơ, ndâp ngăn, chiêr ngăn. He saơ nau tâm lơh nau chroh aơ. He saơ mâm he saơ nar aơ, nau chiêr ma nar tâm lơh nau chroh ur đah sai, geh nau ŭch êng. Tâm rnăk sa nau chroh, mê̆ mbơ̆ đah oh